Ma iu nedz tora? Cum? Tsi s-fatsi aclo? Acasã. Hai culea, hai culea. Nu mai aclo tora, haidi culea. Acasã. Vrei s-nidzem acasã? E? Vrei s-fudzim, s-nidzem acasã? Cum? Tsi medz? Nea. A ta easti, ma tsi medz? Cum u cheamã a ta? Penny. Penny easti? Haidi, haidi. Alindzi. Tsi vrei s-fatsi tora? Alindzi. Ia, alindzi, haidi. U fatsi cu cafea, baba, amush? Easti bunã? Amaha. Amaha easti? Eh, ghini. Amaha. Amaha easti, haidi. Ia mintea-u ghini, nacã u s-afli dultsi. Mintea-u. Bravo. Ia mãcã tora nacã s-featsi dultsi. Bunã. Bunã? Duri tora, bag-u aclo nu, haidi. Shaltã. Sh-altã. E duri tora, iuti. Tsi tricu iuti aclo, tsi s-avdzea, e? Tsi eara atsea tsi tricu? Aclo. Motorlu. Motorlu eara, more, njiclu baba. Haidi, tini, more, njiclu baba, tini. Duri tora, nj-biush tutã cafea. Alas-u atsea. Sh-altã. Sh-altã vrei? Ia atsea di mpadi aclo, ia tini. Tsi easti atsea? Tsi easti atsea? Tsi easti? Tsi easti atsea, re? Lupatã. A, iuti easti atsea? Ia-u di mpadi shi du-ti arãm, haidi. Mutra? Alasã cafeaua, s-nj-bei tutã cafea. Alimseshti, tora, duri, haidi. Tsi fatsi atsea? Tsi? Amaha. E amaha. Haidi, alas-u, alas-u. Duri tora, more. Mutra-l? O, iuti. Dã-nj-u njia s-beau shi mini niheamã. Dã-nj-u njia s-beau shi mini un gurmac, hai culea. Adu culea, nea. Dã-nj-u. O, njiclu baba, tini, Hristo. Du-ti acatsã tini atsea lupatã. Nu. Cãtse? Aclo. Shi u bagã baba aclo? Mini. Hai, bag-u, haidi. Alas-u aclo, nu mãcã altã tora, nu alindzi, ia lupata tora. Tsi medz aclo, iuti? Biscotili, lãsati-li. Hai. Duri! Adu culea nãpoi a njia s-beau mini niheamã, haidi. Adu-u njia. Dã-nj-u njia tora, iuti. Cum nu, more? A ta? Ah. Iuti, haidi tora. Ghini fatsi, alindzi, ma adu culea, dã-nj njia tora s-beau shi mini niheamã. Mini. Gola, tini u s-bei? Nu ti fini deci, mã, iuti, ninga? Amaha. Amaha, amaha, haidi. Ia lupata di mpadi. Dã-nj njia s-beau niheamã, s-bea, ia lupata di mpadi shi agioacã-ti. E, nu nj-lãsash tsi, more, iuti, s-beau shi mini niheamã. Dã-nj njia s-beau shi mini, haidi! Ah, more, cap di shcãmbã. Duri tora, duri tora, cã tsi u shtiu vãrgheasta, baba, haidi! Dã-nj-u njia. Dã-nj s-beau shi mini. Nu, nu, fudz di aclo. A ta, dã-nj-u culea. Dã-nj njia s-beau shi mini. Nu. Iuti, cãtse plãndzi? Du-ti, ia lupata niheamã, agioacã-ti shi u shudã. Atsea Penny easti, mã, biscoti, mã, tsi easti? Coatã easti, haidi. Ia lupata shi du-ti, agioacã-ti cu lupata. Haidi, fudz. Ia, dã-nj, ia, tsi hromã e atsea? Ia. Tsi easti? Ia. Aroshi easti, mã, njiclu baba, bravo, njiclu baba. Du-ti arãmea tini, haidi, du-ti arãmea. Alindzi. E, alimseshti tora, duri, haidi. Ia. Aclo ai mintea.